Allo, Wembo-Nyama TV Monde. Oko akamanyote, dimi leko ta hembola adiyo ami. So, machine ami vo ane. Ok. Toleko tadja pudipudi lo jardin ami. Kene tshe kahembolami ke kombotola ane. Eko nongosolemi jardin mbala otoi. Après, oko wakatatshi, kene tshe kakoka sala wa papa ndo wa mama wayosala. On est ensemble. Allo, bana membre, Wembo-Nyama TV Monde. Oko lo titre kaso kasawolaso loshi l'elo, lo culture, changement de mentalité. Oko akatoki wa papa yaso wakateketshi la waka, seke akambo amo wakatasalaka, mele apami salaka, wamato hawokoke sala. Mais lo monde k'elo, kene tshe hayoyela, kene kakoka papa sala, mama ayosala. Laso dimi leko nanga nyenya kamela so la pendju kene. Lamele dimi hatshwe l'olimu. Halokonga dite papa ayosale jardin otshimba luudu, naka nde bu l'etena, mama kadja pudipudi lo luudu. Dimi loshi l'elo tshwe l'olimu. Lambotomba l'andja, leko pembola adiyo lo jardin kakimi. Vo ane wambomohembola, vo ane. Machine ami eko pembwemi adiyo. Bu dikambo dia wolo diahomba ye papa, paka we konga one, mama lo we konga papa, one paka papa ayosale. Machine ami vo ane. Oso Sylvie Kalunga. Eko simple. Layohetsha machine ami, ko nyu konge yema. Lambohetsha machine ami. Leko ta pembola adiyo. Leko ta pembola adiyo. Ndoko lo pembola wolo lone, paka papa ayosale. Lambohembola adiyo ami. Lambohembola. Lambohembola. Oko wenanyu, machine ami eko ta hembola adiyo. Lambohembola. Tombe ta jardin kakimi pudipudi. Eko ta pembola adiyo. Eko mbidja propreté lo jardin kakimi. Jardin kakimi keko pudipudi, eko ta hembola adiyo. Eko pembola adiyo. Allo, Wembo-Nyama TV Monde. Oko wakawanyote, naka lambohembola adiyo ami. Kene tshe katamahembola ke kombotola ne. Dimi lambohembola, machine ami. Machine ami eko tongonemi adiyo mbala otoi. Lahembola, eko tatongone adiyo. Adiyo ambomohembola vo ane. Ka layofola sachet kakimi, ko mbidja adiyo tshe leko, ko jardin yakimi yamboto pudipudi mbala otoi. Laso, eko la même chose woho akatenya papa Nestor oma l'États-Unis, akoto lo cuisine lo sola alonga. Lakaso takena one wa mama hawosola alonga. Popo, papa Richard akatote, nde heyaka kate. Mais lam'akandaye l'Europe, nde akayaretrouver lo cuisine kam nde bu mbeyaka kate, konde. Popo takenyi papa Maron, le star du moment. Nde akahe kate. La nondo dami tshe d'apami diakateketa awui wa amena, wa amena, kose na culture. Dimi kosenyu, onanyu, enondo anyu Sylvie Kalunga, lambonyenya lo do ne. Aha wa papa vraiment kahomba sala dikambo dia wamato. Oko woho atoteyaka l'Afrique, wane watshu anganda efula, mena kone wa papa katshumba dango. Dimi hatshu etale, dimi monga k'atono akimi lane. Dimi tshumba ka mbodi kami dimena. Layotsho somba mbodi kami. Eko atono kami. Ndoko homba dimi tsho lo Victoire ko tosomba mbodi. Layotshumba mbodi kami dimena dia mamba. Aso bana membre, oui, ekolanyu Sylvie Kalunga. Moyo le nyu tshe, ana Wembo-Nyama TV Monde. On est ensemble.